Isina ina alhou tsa pini akeu ye He took my place. Pano iya luvetsike. Jisu no iya luvetsike. Ipi tipau pini shani. Ye kümtsü pelo. Ye alhou tsa ke ghoghi no inya ipi tipau ini peni shamo. Ikemu kucho no alhou tsa nyi po ye pastor ne bagi ha chip shan na. Ha chip shamo na ipo Bible lo kimi ghi ini peni shani. Ine bag lo, kukhu na bag lo, nya lo kuthu lo ine timpela shipen shekeu ye, alhou tsa veche vekeu ye, noghi o Bible angeu noghi kihilu masa. Ha he achi pena, he achi pik mona ipi noghi kihilu masa. Inge tona timna, api o ba noghi api o po ve, nona ahu o ba te ahu po ve la. Timna khila ipi na amlu na khila fusau kina, la fusau ve. No. Ipu alhou tsa ishi ningu lo Bible alhou no pa tsa hipau ka api sidi kümghasü mangi, ningu ye alhou tsa hipau vecho no, toka kümtsü thaktsü pu, ningu alhou tsa chulona pa ye, ningu khala kama yu shingane. Ningu atuku Corinthian ma keto chighupu ngu azon ku kinene piu ye, itsa alhou hela na chimche mi athotoi, leshi ishi lapak tare kitoi ishi chulnange. Ikemu nongu tsa khe inyena pa ye, hile kuyena thimela khi alo yu kuto mani. Atuku Corinthian ma keto chighupu ngu azon ku kinene piu ye, timi kümtsü Adam vecho no thive. Timi kümtsü Adam vecho no akhine shive. Ya, Kristo mghenguno alhou tsa itinge abo khaye ipo kegwa. Ningu alhou tsa ipo abo khamthana pa ye, ningu huku huku ono alhou tsa chimnena pa ye, ningu kibang venenge. Tona bot thulo ne ribu, o, hi ghenguno ningu akhine mgeno we. O, hi ghenguno ningu thive geno we. O, ni hi ghenguno ningu khakula hi kushive geno we. Ipi itinge ono abo kha. Atuku ituma sa kiu ye. Hile hi atuku Corinthian ma keto chighupu ngu azon ku kine pa kiu ye. Adam vecho no timi kümtsü thile. Ti Adam vecho no timi kümtsü thile pa kiu ye, bothu bo akhe do kinyi. Azo chighi tsü na alhou no chukevile ne, ipi tipau chuvekela na, Adam vecho no timi kümtsü thile. Te Bible ne pikeu tsa ine, ine pikeu tsam, mo ine ikhe keu tsam. Ige Adam vecho no timi kümtsü thile pa kiu ye. Ithe ningu na khalou ipegela Kristo mthagimi, alhou mthagimi, ku alok sasu kusol ge, pa ye ashibo ye khane. Ikemu pali na Jisu Kristo ikil mona aghena pa ye, punu kithe mona aghena pa ye, pa ngu ye thide kiu ghungue. Adam vecho no thile kiu ghungu khapu khane. Ikemu hile Bible ne pa kiu ye Jisu Kristo vecho ningu ye punu kithe luve masa. Nalo kutulo bichene. Nono khik thele ke gong no, nono akhulu haye kilive ke gong no, no ku walo vene ibe klem kumsukelo. No punu kithe masa. Khithele na mo no punu kithe mana ba no ku walo mo. No na khula ye kümtsü kilive na mo no punu kithe mana ba no ku walo mo. Punu kithe nge na mo no ningu ye Jisu Kristo ye bu shane. Ege Jisu Kristo vecho no punu kithe lunge ningu ye ajimeka. The power of the blood. Alhou nu Jisu Kristo jila akika ayu dipo ningu ye kimasa. Luka tsa kivi akhe do mkukini ajo mkulo ambiu Jisu ne piu ye. Pulo shokhe akitheu ye ijila ani ebe. Pulo shokhe akitheu ye ijila ani ebe. Ye, ningu no aji ebe na ba ye, ningu no ine tongone bichene. Ni naga mkukho, mumni simkho, kuto mono. Jisu Kristo no cross lo na kiu mla vetsikena. Te kagamo bane. Ibo aji khivelo ne, aji bitsike velo ne, ningu ku wa lo ne ne piti do ve ja. Tona na kutulo bige ine hipo bige timi kuto ne iju imchichene. Mo bi cross do in bagle. Cross le bagle. Hakuli hela jene, aji, Jisu Kristo no aji chiji vekeu, vecho no ningu hakuli thunane. Ige no no punu kithelu ningu ye, the only way you can be born again is through the blood. Ko ngu Jisu Kristo no biu ye, hakulu ye, prosha khakitheu ye, ijilane. Ijilane. Jisu Kristo no aji chiji mo ke kutolo ye, lo khiji chiji jege. Lo timla kina akhine shibege, lo khe khe bu tipo ka be sa jibe bu akhine tipo hu kizibejere. Ike bu ko ambiu Jisu Kristo no iribege na, pano ko cross le bu pa jibege na, Jisu Kristo no ajipele begi tuye, lo khiji kile mu jiji temobe. Tithiu ye pulo shokhi kilivetse. Alhou no ayeza tsukeu pulo shokhi akaulo ayeza tsukeu tipau ye kuno mkhamghai. Timkhu no ma ayeza tipau ye pepkumlai. Timkhu no ayeza tipau pepkumlai vengeno. Tim tipau ye. Tim khabie. Thive masa kipu shiveche. Timkhu kutomo no ayeza tipau no, ayeza pulosho khayakau lo ayeza akeu tipau no, timi kutomo ghizave. Ayeza hepo tuku ye atui kipe vekhile, no vekilo vana shi. Timi tipau ye ku yeza hepo ve. Paye ayeza tipau kishipu paye ayeza tipau pepu kumla ve. Alhou no ayeza tsüve kithu, paye Sabbath zalani, Saturday. Saturday kete, thogu. Sabbath zalani paye süküpsü kiche chege ke Israel ngoro tipau phulve ko, Musa ngo Aron kuma la peghi pu, ya, ayeza kikla, timi hipau ye, thive ma sanna kishivenge. Paye, Sabbath zalani as kiche chege ye no kala na di. Musa ngo Aron kuma kichi mamba mana shi. Ayeza kikla juri kela ye, timi hipau ye, atui kipe vekhile ma sa kula ka vani shi cho. Alhou no ayeza tsü kichwe. Mukono mkamai pulosho khayakau lo. Ike, Musa ngo Aron kuma kishipu lo kishivenge. Timi hipau ye, Sabbath pini yeza tipau paye, hepo vana di, kishivenge. Kela Alhou no kube, ayeza kikla no pithive. Aphu kala o sibe khe va, atui kipe vekhile pithive ni shi. Ike pulosho khayakau tipau no, shikutoro nyungolo chegana paye, we will all become the victim of the law. Nyungkümtsü ti khabe nangyo. Nyungküm po kamla yo. E paye ashisho chen, paye dawai chen, paye chumnu shum chen, paye mo thinya wa nyi ma kum mo no. Kümtsü thile nang. Ina pastor sha nyi mo, who are you sure you grow up hibi? Alhou nye thele aphibi. Tong Alhou no pau pulosho khitipau akitheu tsükeu ye, panu Jisü Khristo vecho cross la ajipele vekeu tipau no, ayeza kilive tsüpu. Ite ye cho, no nkümtsü akhipi shimane, timi khu no, Alhou no Jisü Khristo kucho kucho no amunu no pulpi kilinge na, pakhal ve tsünne. Ye tipau kepu. Pu kucho kucho no pulul vekemi ye, kucho kucho no Jisü Khristo kil vekemi ye, ashilu haye, akühü lo topo chumuki lo haye tipau no tsüghape wa ki tipau kümtsü no kukho phelve chene. Amen. Hina Alhou tsana shuwo. Kucho o kha kulie hilau chene. Ya Alhou no pulosho ke kius mo ya yela. Nyungkümtsü pa ya nani. We will all perish. Nyungkümtsü pa ya nani. Nyungkümtsü Adam vecho no thivai. Epi ne vana shula. Nyungkümtsü Adam vecho no thivai. Thivai epi akeu ye separation from God. Alhou lau no kütü ta shive keu. Hindu, Muslim, mom, e ni Nagami Christian bu gena wa. Mun ma ye. Christian ge ni wa Christian ge ba yam puta na Christian bu ge wa. Ina Jisü Khristo kucho kucho no pulu mo ke, puta na Christian bu de. Khristo me bai ye, aza polo na Khristo me shu pun je mo. Pu pa ni na Jisü Khristo kucho kucho na i kha kulu ke, iu ke, i pi khul be ke tipa na Khristo me. Ige ke tim lakina Khristo mo na aga na ba ye, pa ye Alhou lau no kütü ta shive pa ni. Tong no Ampeu Jisü Khristo no igi ye kila shive tsünya ye. Timi ngo Alhou kuma dolo between God and humanity. Alhou ngo timi kuma dolo separation kije thapa keu tipau Jisü Khristo vecho no kila shive tsünya ye Ampeu Jisü Khristo ige. Ige Adam vecho no timi kümtsü thile ba keu ye, timi kümtsü Adam vecho no Alhou lau no kütü ta shive. Kütü ta shive eba keu ye, thile eba keu ye kütü ta shive keu tipau ka pe sitane. Ko Ampeu Jisü Khristo no cross lo ngwa kena. Ampeu Jisü Khristo no ko cross lo ngwa kena, pana asa kulo gila, asa kulo gila na hitoi ighamku pe. Eli, Eli, lama sabachthani. Aji ki thanyo. My God, my God, why have you forsaken me? Ilho, Ilho, no yokshe pheva ya. Separation. Kütü ta shive pe ki dubo pe kesa. Pe tharan shila. Adam vecho no timi kümtsü thile, eba keu ye, Adam ghenguno timi kümtsü Alhou lau no kütü ta shive. Ko Ampeu Jisü Khristo no cross lo ngwa kena, Alhou ghi panu Jisü pheve. Khile. Alo kuchulo Alhou no Jisü Khristo ye, pa ye papu kungala ka alo kuchu pa lo ngwa keu pa ye thiche. Ikebu ko pana cross lo, izkhushi cross lo ngwa kena, tipau lo gila pampi Jisü na, pampi na, apu Alhou ye pa khile pu vekeu pana ithive. Kushena mu, Alhou no Jisü Khristo ye, pa ghenguno mopu, o ghenguno, i ghenguno thagi ye. Separation, Adam vecho no kütü ta shive keu, tipau pie tsa keu michi. Ilho, no kshe khile ya. Ye ampe shighi küthü dolo, Ampeu Jisü no pau ministry shike, kughomu baye Alhou ye pamo papvülo. Alokuthu ipu. Nye ipu küpla, ipu küpla shinye ghi. Ipu, ipu epiche. Kemkho pa cross lo ikuvekena, tipa dolo ikina, Ilhou epe. Pakushe ipu epe mo vekea. Koilu tiye, Jisü Khristo ye Alhou no shipu cross lo ngo kipmo, paye no shipu, ena ni shipu cross lo ngo. He was representing you and I. Ikjo represent, ikjo koshi ngo ya paye. Tono bana ko apa Alhou no pa khile yu bana tipo ithive ke bana biyu ye. Eli, Eli, lama sabachthani. Ilhou, Ilhou, rokshi ni khla, ikhla ya. Ile shi laki typology laki shi pinjane, kimi ri kyu. Ebu, Ampeu Jisü Khristo gulo kilo, tipo gulo kilo kyu sha kilo. Igu na aki ki ka, iti tipo nung pele ki pinjane. Hipau ithena paye, oh, igena webi, laki, vethalpi, vethalpi tipo vechono, atsüve shi ithukano, oh, Alhou tse kucho igena webi, tipo ithi lungi gauno, ishi pinjane. Lazarus thivepu, atsala kije, akumulo khove de. Atsala bidi le. Ige Ampeu Jisü no, Ampeu Jisü kalvengyu, kithe bolo no tipo shipangine. Ampeu Jisü kalvengyu, adoksho bolo no, Lazarus ye thivepu, atsala bidi, akumulo shokhovege. Ige Ampeu Jisü Kristo no thingezülo, thivepu khe thuvengezülo, pana timkho belo ithipeni aye, Lazarus ye thivekeu, atsala bidi shivekeu, tsumavekeu no, oh, Lazarus, ibe khive. Ipi thive na yu tsima na ipi tipo kupheveke. Kushena mo paye akithini khe thuvenge sha ingi ho timi ye papulu mona nishe. Ekhene timi thiveke na akithini khe thuvenge na ipi pinge me ana shi. Ige mo Ampeu Jisü no Lazarus kubolo pu thobe ngo pu Lazarus ipi khive epike kulo kilo thile timi kutomo wana shi. Timi tipo ko witness wana shi. Ye kupane me paye timi na kithivekeu atsala bidi shivekeu paye kutam thuveke na ipi pilunge mi witness wana shi paye. Kishiki vechono, oh, timi hu ye khui tuka cho, epike kulo kilo. Ye kuchono shaghem dana, ipi tipo witness si bena ye. Paye atsala akithin na khui tuve ke mo pana timi kida kyu Lazarus, Lazarus kida kyu ye, abidin na khui tuve. Amen. Alhou kika tipo pepe pe kyu. Ampeu Jisü kalve bu, trial shage kulo kilo. Le, timi he kimi pu kimi aku shipe ngwa kimi Barabas Jisü kolo. Jisü na tipo kolo kila aku shipe ngwa. Pilate na Jisü kha pevene pu kapsa. Pile ngwa kimi ko Jisü mko bilo. Kono kwaya, akwaya vecho no. Tipo kolo kile timi laki ko pe jigige. Paye Jisü ko pe vini aye. She pana timi sikyu no, timi kümtsü de ithanye Barabas boy timi khoksa mike, timi kuno Barabas sap muna nge pi paye ithanye ke. Kishi bene ko kha pe vengya. Barabas pu vengyo, Jisü pu vengyo, kela kümtsü na. Barabas pu vele. Barabas ko kha pe vele. Ibu Jisü ye, ye da vele. Barabas yela, kuchou Bible kikhilana, pau shadow nyung pie tsakyu, paye nyung timi hi shighi pie tsakyu. Akughulono, akhini kughulono, nyung kukho pheve ngyutpo, Ampeu Jisü, Ampeu Jisü vechono kukho pheve ngyutpo pie tsakyu. Nyung ip tsak kai kumsun jane, in lakhi tin shighi pio jinge. Nyung kumtsana Simon, kyu Jisü cross putskene janyo. Paye ashitsubui gem dimge. Ike Simon ibo ye, Jisü Kristo cross pana, Jisü Kristo no cross publa yo, la, pana Jisü Kristo cross putske bini ngumtsa kisai dan lai. Kumo yo, Jisü Kristo cross bu yo de, Simon ye pali ki pau cross pa ye. Ko cross ki bo ye, Jisü cross bu yung kumtsu cross ke. Ke yung nom tabu ye, Jisü Kristo no pumla yu cross Simon pala pipe, pupe ke pe nyem la. Alo ye tibo kumtsu pie tsa yu ye. Tibo kumtsu pie ke. Revelation ke. Ye Simon no cross bu ke tibo ye pana pa ke kumsla mom tibo kumsla ye, Jisü cross pana putsana mo ye. Te pau cross ye. Te pau cross ke tong no, an Bible na nyung noi thula yu ye, Matthew ke do chuchu a rom kup dilo an bu Jisü na zike ku pa ye. Matthew ke do chu a rom kup dilo. O likhi no mi live o cross hapu Bible ke la. Mi an bu Jisü a zike di bogo za pizza ye. Nyung ak chuno cross a na ba ye, a rime. A rime sha yu bo ka bis new cross ke. Shiluk za bo ka bis new cross ke, mo, mo, mo. New cross e ba yu la. Ni khine, niu tomo chimo keu, niu jume tipau nino puke pusha keu. Jisu no puve tsike tokoni Jisu no keu. O cross pape. O cross khapu ipape. Kuengu cross tipau atonement. Cross tipau lo aga shive kipu sha keu ye. Jisu Kristo vecho le khinege. Tokoni azü khe Jisu no keu ye o likhi do mili vene. O cross khapu ipape. Kila, niu Calvary lo nikho. Calvary lo no khine tipau shikin theve tsinge. Ampeu Jisu ye thoka tsü tipau piye tsai. Ikemu ningu ashi lok tsüle, ashi küküm tsüle, ningu tipau koi tikto to la moe. Ikemu Bible Alhou tsana ye, Alhou tsaye, thoka küm tsü peki thi vet pat tayu. Alhou tsaye peki thi pat tayu tile error kha. Ye pindu kha, shi pindu kha, thoka küm tsü at, shi pilo da kiu lai. Azü khe tipau küm tsü piye tsai. Jisu Kristo shi khove keu aye. Jisu ghemu no akumo tipau mla pe khishu kumo. Ningu kümtsü ithani. Kemde Joseph Arimathea mi pakumo mla pe pa keu tipau lo. Jisu khove keu tipau. Ithulu ani. Jisu no ngo keu, Jisu no thi keu, Jisu no iku keu, thoka kümtsü Jisu khove keu, thoka kümtsü Panongu aluvetse, ipi keu piye tsai keu ye. Thoka kümtsü panongu aluvetse, he took my place. Ipi keu tipau piye tsai keu ye. Ike ningu no, tsakü shipu Alhou tsa phukdo na pa ye, Alhou tsa hipau vecho ni piye lu keu tipau ye, ahu ni hipau khakhi tsi keu ye la. Alhou tsa vetha lu keu tipau ye ne. Alhou tsa vetha lu keu ye. Ike Alhou tsa kora Alhou tsa tipau vetha lu va keu, ntsi bishe Alhou tsa vetha lu va keu la. Kimne ivilo tishila va nye, ikhove la va nye, ikhive la va nye, pe kepka. Iba Alhou tsa lo nthoka kümtsa iba Alhou tsa tipau vecho no, ni shikumto, ni laghi kichetsü, eno ni kupu, ni kümghatsü chene. Jisu ngo, pagholo, küpka migini, yeda khave keu, kümtsa phithi ve keu ningu kümtsü na, khisai bo ithane. Hu aküpkau hu no. Ampeu Jisu lo kütsü chekeu, Ampeu, nono oye kipe lo ilo ke ghore kila, nighi kümsü lo ne. E kisa hipau ye ghona lo kino ba, tsak kei kümsü joba. E timi hipau ya, khati vela bana kushi kena shi je. Eke bo ko Jisu gholo yeda kha ide na, tipau lo kila, pake Jisu ithana shi. Pake pa ya ulo bi tipau ithana. Tighonguna atsa hipau pikhilu ke. Nono oye kipe lo ilo ke lo, ilo ke lo, nighi kümsü lo ba ke, pa ye Jisu ithana shi cho. Ike pa ye atsa tipau pikhiu ke kuni kida pa khalu vekene. Pa khile ba kokilo mu pa momta. Pa baptism shi pa momta. La. Pa ye kida kilo pa kushi ngena shi chene shi. Tighonguna pa ye kape, pa ye kalu vene shi. Aye za ki kilo na pa pikhiu ne shake, pa ye choto moto kugena tipau butma sok mo shi. Yeda pithirini akeu kikhe wa. Pai ghono gunda kije sham thanishibe. Ike ma tsala khibe. Ampeu, nono ye kipe lo lekela, nighi kümsü lebe. Alhou ye kutu alo de. Ningu Naga mi kuko lo, ningu sim kuko lo, Alhou ye ghono mlo kikhi de project sha yula. Hile ne thin sha ne ningu ye. Ya atsa tipau pike, Ampeu Jisu no gobe. Ishi tsala lo no, nighi ghono alo kivi. Paradise lo lebe nani. Aya, Alhou ye tutu alo ina cho. Alhou ye ghono alo. Alhou ye ghono alo. Ipu atsa tipau pikhil keu huno. Timi tipau ye, Jisu gholo alo ino luki tipau itulani. Timi kutomo na ishi, hipau dolo, akhotana hipau dolo. Timi kutomo na Jisu Kristo cross lo, yuku yena question kutomo ivile injuki sha. Ipu kümtsü ye khochile khamla ye maka kaptsani. Injua kim kümtsü vile khochile kaptsage. Timi khami kwala. Jua ribu o, questions tipo, question la keu agana ba kini kisibenja. Timi khamde ishi bilenju. Jisu Kristo ye akipka uhupo vilo tipa tsalani na paradise la. Ilove ke bu shiri timi tipo vile pike ke ma Jisu Kristo ye Hades amizu tipo le ilo motho kwa la, e Bible ju ke cho. Ike ne tle na panong vile shi khochile. Ampeu Jisu Kristo ye akhezala khe timi shipu ghi, akhezala khe Alhou shipu ghi. E theology pike mo kore tine. Tipo gabe the humanity and divinity of Jesus Christ. Alhou ye timi akhezala khe, akhezala khe Alhou. Kolong pa ye akhezala akhe timi shipu ye keu ye, pa ye timi luha ye lana akhine shipa keu tipo timi shipu pa ye tipo lo masa ke ono pa ye timi shipu ye. Ikemu pa ye akhithi tipo tolunge na uno pa ye akhine kai kemu shai masa ke. Paye khezala khe Alhou. Paye Joseph vechone irikeu mu. Paye aghungu kimithe vechone irikeu. Ike ningu nalo kuthu pechi kite. Hile Apostle mi akhe to kini arum kutsini la. Apostle mi akhe to kini arum kutsini ye leshe chighi tsuwa chighi tipo kot chipu Peter no pikeu gine. Ike teku pen namu paye khilemu ighungu pesü Hades la khilemu nani. Ipi pikeu Peter no kuto interpret chitske chon. Tine ish bagela tsakhe ve thamla na ba kuto in video upload chike ola gela nong bela tipo. Ini tebenjai. Apostle mi akhe to kini arum kutsini la Peter no leshe chighi tsuwa chighi tipo kot chipu ta kau David no pikeu tsake. Ikemu Peter no tipau kabe sü interpret, reinterpret chipu, pana Jisü Khristo kabe sü kimighi pekeu ye, Apollo ye, khilemu Jisü Khristo pesü Hades la khevemo nani ipi tipau pisikeu ye. Tipau ikighi ye, Ampeu Jisü ye, ami zila Hades la ghilo bani. Kuemu Bible le view ye, akhine jume ye akithi, epikike akithi tipau ye Jisü no puke, ye ashina le thile keu tipau pamo gine. Ikima Ampeu Jisü ye pa ampi pa wu tipau ye Hades la ghi iloe. Ikela timi khan na yari ma ye Hades la lo ba ma hu akip ka vile piu na pa ye tipa tsala na paradise lo ye piu mo. Ine tiho na ba ne pa ye 100% man, 100% God. Ike tipau ikighi ye Alhou omnipresence. Alhou ye itheni ngolo ngani we. Exactly the same God Alhou tipau ye America la ngani. Hela theology class to lagi. Ithei America la ngwani, hile ngwani, Germany la ngwani. Tina huge bange. Ge ikjono tim kikimsu kola na, e ke shim na thana ka, atsa pem, hile, pas ban la ngwani, bui ta hile, tin ban la ngwani, bui le. La, ke tim lo hayana shi tim kikimsu. Ikem Alhou ye omnipresence. Alhou ye omnipresence. Alhou ye omnipresence abe ke Alhou ye a tsila anye. Ebi ke bo pizza ki mi chike ba. Ige chwe. Ampeu Jisü de la gidi boy nyungwe temi iti ka iti kambe. Nyungwe iti kambe gine, iti kaba ga chikum sige nywa. Nyungwe ine shi shamo ge ni sim ye iti kaba ga chi bolo na pa ta ki mu to bu thela. E ora bola lok sale rocha. E ora kum sakim shugo. Amle me. Timi lakhi ghenguno, timi lo kike tsü show ahne ena tikuve. Tighenguno lo ne idaki timi kumtsü khine, timi kumtsü na timi na good bo ka bes timi lakhi show ku bes. A simple truth kelonga this is gospel. Hina lo cha keno go we. Adam ghenguno timi kumtsü thine, timi kumtsü khine shiveke au lo no idake timi kumtsü khine khapusü Jisü shopu kuvetse. Timi lakhi shopu kuvetse. Tishku ve jono khulu Jisü shopu ningena, Babela khal veni, Babela khal bengi hono, au lo no tish vetse. Jono kumtsü khal vena ngyo, moi. Kuna Jisü pulgina. Kuna amlo ku jono Jisü no kyu mla vya tsagina tipo pulgina. Pa kunga lo vena nye. Alo kutta ko ge una kina akupul, kupul me banyo kuboi. Alo kutta kin shi ona nye kupul me banyo kuboi. Alo kutta kam shi ona kupul me banyo kuboi. Timi kuno Jisü Khristo no ikhine kumtsü pano lo vya tsake. Ibi tipo pulupsu Jisü Khristo no impiu ke. Ikhine kumtsü Jisü no pulve tsake. Ena pa ye akhne hung no tibe pu akitini khui thukna ke. Tighenguno ni ke Jisü gholo no khui thuvai. Ipi pulingi na pa kungalo na. Hino gospel gine. Atsa give gospel hine gine. Tono Galatian make to kinya rom pulo apostle Paul no pigiu ye. Niye Khristo gholo no yedavai. Ningo cross itlana ba alo kutu Jisü na chile giu. Momo apostle Paul ba giu ye. Niye Khristo gholo no yedavai. Eguna lo lai. Niye Khristo gholo no yedavai. Iteina kha giu giu mo vai. Ige mo Khristo ilo lo anye. Khristo ilo lo anye. Alhou no ko timi lau na kutu ta shiba ke na when man is separated from God tipo ka pesa ke ba ne separation. Alhou ikjo dola kutu ta shiba tipo na akite ba ne. Tipo ku da Jisü Khristo ikil ba ke na apostle Paul ne ba ku ye iteina khai ke nyu kuma bai. Alhou no Jisü Khristo ilo lo anye. Alhou no Jisü Khristo lo la ghara ba ye no kha kha kulbo shimlai. Tipo tsa bi tsa ne. Ningu no new spiritual position. New position tipau ithikeu ye, ningu ye ithulu ye Khristo gholo no xü ithulu pu, Alhou ajeu iqavai. Ningu tikitolo masa yo. Ningu ithulu elementary. Jisü Khristo shou pulo ipi no ngapi kemla. Kucholo ithulu ningu cross sida chebe pu ningu ye ithulu Jisü gholo iqave na keu lo ningu tipau tsau kiptsa masa rai. Ampe akhena mkushiva epi khaju. M tapu nala, M ta B ta C tapu. Oh, ningu ampe akhena mkushiva. Epi aju tipau kumu ningu ye ishi ye ningu ye. Ningu ye Jisü Khristo gholo no ningu ye Alhou au ajeu iqavai. Te Bible na bigegu, ini iringiu Sunday night po sa presentation. Alhou timiqo. Ningu no baptism shikeu ye la. Azüla ikhe süpu ikhi phe shikeu ye la. Aki pe tipau pe ange. Jisü Khristo gholo no thiva. Jisü Khristo gholo no xü ithulu va. Epi kimi jigene. Tono khali Reformation ipi, shi ipi ghi gholo kila, azü khipe kizüte pu baptize shipi pu, kya chi pu ke hi pu kong ke cho. Ke ningu baptize na ma ki kim tapu, kuto pu na baptize le jinge. E ke mo baptize shi je ki pu ki ke. Punu ki thele ke mo kono baptize shi je ne. Ini pu ka baptize shi je mo. Punu ki thele ke mo kono. Ike tipau ye, nye open confession. Niye Jisü Khristo ka pesi iu shibai. Niye Jisü Khristo gholo no yedavai. Niye Jisü Khristo gholo no thivai. Ena niye Jisü Khristo gholo no xü ithulu vai. Epi kimi chi azüla na baptize ku tisha na, aku gholo kik simi shi chene. Ishina, ile ku yelo ga kimqo. No ye ku chok na Jisü Khristo ikulu va kima. Jisü Khristo no Calvary cross lo no oghengu no ighengu no agha shive ki tipau no ye khula hima. E ka akwa hau mkola jenua. E pulangye ke nyike pulangye pi pulangye wa pi pangyo. Oku chokuto na pulangya. Lüthike ne. Lüthike. Akwa shipu ahukul shipu ngalo magene. Lüthike. Nono ku pulangye na tipau no sasu ne.